Kalơ bu hŏ dơm jêh ta nây, gay ma he nti nkah ndrel tâm ndrom samƀŭt Luka, nkô̆ 2, trong 8 tât 14. Nau Brah Ndu ngơi aơ đŏng gâp nsrôih dăp, lah gâp nchih, gâp dăp nau i soạn bài giảng lĕ lôch jêh ngăn. Tât gâp lŏ plơ̆ pơk tay, lăp i kaman dari mông dăp uănh mâu si, răm ntơm ƀư tay. Jêng lah tâm nau prăm, nau tôi mai mâp tôi lê păng geh nau sut lĕ rngôch. Mâu blau ôh jêng gâp ntơm tay. Gâp nsrôih dăp đê̆ đêch ta, gay ma kah, ma lĕ rngôch phung chroh he nti ndrel. Gâp dăn răk tâm ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi Luka nkô̆ 2 trong 8 tât 14. Pô ri, tâm n'gor nây geh phung rmăk biăp gŭ tâm ntŭk ndrêch, rngeh măng chiă biăp khân păng. Geh du huê tông păr Kôranh Brah văch êp ma khân păng, jêh ri nau chrêk rmah Kôranh Brah jrat ang jŭm khân păng, jêh ri khân păng klach hâu ngăn. Tông păr lah ma khân păng: Lơi klach ôh, gâp mbơh ma khân may nau mhe mhan ueh mra ƀư maak ma lĕ rngôch bunuyh. Dăn bunuyh păr khân păng tay. Yor ri nar aơ tâm ƀon Đavid bu deh jêh ma khân may du huê nơm tâm rklaih jêng Brah Krist Kôranh Brah. Aơ jêng nau mbĭt ăn ma khân may gĭt năl păng. Khân may mra saơ du huê oh bê put ma bok gŭ bêch tâm bong gơ̆ ndrôk. Ƀât lât geh rmưn rsen tông păr ueh mât ton tâm rnê ma Brah Ndu jêh ri lah. Tâm rnê ma Brah Ndu tâm ntŭk dŭt prêh kalơ, ăn nau đăp mpăn ma neh ntu, yô̆ ăn ma lĕ rngôch kon bunuyh. Dăn he răk đŏng trong tơm tâm dâng nây, lŏ păk tâm dâng đŏng. He gĭt ndrel, yơk nau Brah Ndu ngơi. Gâp răk lor, hăt ih ma, ta pi ta. Yor ri nar aơ tâm ƀon Đavid bu deh jêh ma khân may du huê nơm tâm rklaih. Brah Krist Kôranh Brah. Nguay, bar. Yor ri nar aơ tâm ƀon Đavid bu deh jêh ma khân may du huê nơm tâm rklaih, Brah Krist Kôranh Brah. Năp bu nai đŏng. Today in the town of David, the Savior has been born to you. He is the Messiah, the Lord. Răk nau Yuăn đŏng. Ấy là ngày hôm nay tại thành Đa-vít, sanh cho các ngươi một Đấng Cứu Thế là Christ, là Chúa. Dăn he du ai tâm mpôl nau mbơh sơm. Nau yô̆ tă bơh Mbơ̆, nau rŏng tâm Kôranh Brah Yêsu Krist, nau tâm ngăp Brah Huêng Ueh ma ngăn ngên mpôl phung kon, dơi tâm ngăp ndrel tâm ôi aơ lơ 24. Khay 12, năm 2023. Lah ueh ma Kôranh Brah ăn mpôl phung kon sĭt ndrel nkah ndrel nar Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh, bơh nây tât aƀaơ hŏ 2000 năm jêh. Ơ Kôranh Brah Ndu Mbơ̆, nau yô̆ Kôranh Brah ăn ma mpôl phung kon mâu knŏng bâr mbung dơm ôh. Lah ăn Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh nar aơ, gay nây jêng drăp ndơ Kôranh Brah ăn, gay ma mpôl phung kon sŏk dơn. Ê lor hên lŏ nti nau ngơi khlay aơ nkah tâm ăp nơm mpôl phung kon, dăn Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh sâm nti kon lor lơn, ndrel lĕ rngôch phung oh nô kon kâp iăt, gay gĭt rbăng, jêh ri ndjôt prăp. Nhhơr jao nkô̆ trong aơ tâm ti Kôranh Brah, lah ueh ma pe đăch Brah Ndu, jêh lĕ nơm ma Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh dăn he gŭ. He gŭ jêh ri sŏk control bunuyh nau. Lah ueh Kôranh Brah đŏng jêh ri ôi aơ đŏng, jêh ri he trễ lĕ nau rƀŭn. Năng ai lah tâm he nơm. Tâm nar Noel aơ gâp saơ ăp tơ̆ nar pe, mâu lah nar prao, mâu ôi nar pơh. Mâu hôm lah di mông gâp ôh jêng. Mâu gĭt đŏng nau rlêng rgênh ăp nơm he. Cố gắng he nsrôih đŏng, gay ma nau rƀŭn rgum he di mông, gay ma nau tĭm ti păng di mông, yorlah. He ăp nau piai, nau lah kan ba đŏng. Yorlah he hăn piai lĕ păng ăp kăn nau i piai nau kan ba, păng jêng trôt ung. Năng ai tâm nar aơ ăp tâm rnăk sa mâu geh măt. Ƀaƀă ăp tâm nau duh kop, săk ngŭk, ƀaƀă đŏng khân păng hăn tâm nau jŭ khăl rnăk sa ri tâm nar aơ. He mâu blau đŏng lah nau lah mâu saơ khân păng, ƀiă gâp mĭn lah ăp nau săk he nsrôih. Tâm mông aơ he uănh nti ndrel nau Brah Ndu ngơi trong tơm ăn ma he mâu knŏng nar aơ dơm ôh, kơt nđa tăng nau Brah Ndu ngơi nkô̆ trong aơ. Jêh ri năng ai lah ăp nau nti, Kôranh nau nti, hŏ nti jêh nkô̆ trong aơ. Jêh ri tâm ăp năm he vay tăng đŏng phung nơm nti, Kôranh nơm nti, gay ma kah tâm nar Noel aơ. Tâm nar aơ nơh jêng he saơ nau khlay Kôranh Brah, nau he saơ tâm trong tơm ta. Jêng khlay ngăn ngên yơh. Lah mâu geh nau Brah Ndu ngơi mbơh kơt nđa, he mĭn lah jêr ngăn he gĭt Kôranh Brah Yêsu Krist mbu păng jêng. Ta đŏng he saơ nau Kôranh Brah lah tâm trong tơm ma Luk nkô̆ 2 trong 11. Nar aơ tâm ƀon Đavid bu deh jêh ma khân may du huê nơm tâm rklaih. Lah Kôranh Brah lah lăm ê du huê nơm tâm rklaih, păng mâu lah ôh Brah Krist Kôranh Brah. He mâu gĭt đŏng, ri yơh he ŭch joi, ŭch mĭn ndrel, bôk nau he nti nar aơ jêng nơm tâm rklaih. Jêng nơm tâm rklaih tâm nau Yuăn lah Đấng Cứu Thế. Tơlah he mâu uănh đŏng tâm trong nau Brah Ndu ngơi trong tơm, Đấng Cứu Thế là ai? Mbu jêng nơm tâm rklaih jêng? Tơlah mâu geh nau Brah Ndu ngơi ăn ma he, jêh ri năng ai jêr ngăn he gĭt rbăng. Geh ăp nar aơ năng ai oh nô he gĭt jêh Kôranh Brah Yêsu. Ƀiălah tâm ndrôm sŭt Mathiơ nau he mra saơ nkô̆ 1 trong 21, mâm nau Kôranh Brah lah? Tâm ndrôm sŭt Luk nkô̆ 2 trong 11, mâm nau Kôranh Brah lah? Ê nau mbơh nây he saơ tơlah he mâu uănh nây, jêh ri mâu mĭn nây, he ăp kăn nau vĭt. Nơm tâm rklaih, mbu jêng nơm tâm rklaih? Đấng Cứu Thế là ai? He saơ tâm trong nau Brah Ndu ngơi lah aơ. Gâp lah ndơ. Nơm tâm rklaih, he saơ jêng Brah Krist, jêng Kôranh Brah. Tơlah mâu geh nau ngơi ê ndơm bar tơ̆ aơ, he mâu gĭt ôh, jêng mbu jêng nơm tâm rklaih. Geh knŏng phung ƀon lan Israel ngăn khân păng knŏng saơ Yêsu jêng kon Yôsep, kon Mari. Chúa Giêsu hôm nay dân Do Thái thường gọi không phải là con Đức Chúa Trời, họ chỉ là gọi con Mari và Yôsep. 70% dân Israel ngày hôm nay họ không bao giờ tin Chúa Giêsu. Mâm gâp dơi lah kơt ri, yorlah gâp hăn ta nây păng phung pơnam lah, gâp mbơh ƀon ndơ ri. Yêsu mâu jêng kon Brah Ndu. Jesus is not God. That him is like human like us. You don't believe him. That is Jewish people say like that. Yor ri nar aơ ăp phung Israel nar aơ khân păng mâu lah ôh Yêsu jêng kon Brah Ndu. Lah ôh chroh ma păng. Păng lah ăn may sĭt ta ƀon may mbơh lah chroh ma Yêsu. Yor ri yơh he gĭt nar aơ tơlah mâu geh nau Brah Ndu păng mbơh kloh rah vah. Nar aơ ta ƀon Đavid bu deh jêh ma khân may du huê nơm tâm rklaih. Tơlah lah lăm ê du huê nơm tâm rklaih nây, mâu geh ôh lah jêng Brah Krist, Kôranh Brah, ê ndơm tay, bar tơ̆ aơ năng ai jêr ngăn he gĭt rvăt. Nar aơ oh nô he, he mĭn ndrel, nguay, nơm tâm rklaih. Mbu păng rklaih? Mbu păng rklaih, tơlah mbu i nơm, mbu jêng nơm tâm rklaih aơ, nau he mra saơ. Jêh ri aƀaơ he saơ nau Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh, mâu knŏng mhe tâm ndrôm sŭt Luka nkô̆ 2 trong 11, mâu lah ndrôm sŭt Mathiơ nkô̆ 1, bơh trong 1 tât lĕ dơm ôh, mbơh nau Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh. Ƀiălah nau Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh, mbơh lor ma he, ndah ăp năm, ma ƀon lan Israel, tâm 700 năm. 700 năm nây jêng ăn ma phung ƀon lan Israel gĭt lor Kôranh Nơm mra jŭr deh ma khân may. Êsai mbơh nau nây, jêh ri gay ma gĭt nau Kôranh Yêsu Krist jŭr deh. He uănh tâm ndrôm sŭt Êsai nkô̆ 14 trong 7. Nkô̆ 7 trong 14. He răk ndrel ta nây, nguay bar. Aơ jêng kôranh nơm mbơh lor Êsai, mbơh lor, ê lor ma Kôranh Yêsu Krist. Kê. Bơh năm nây i kôranh nơm mbơh lor Êsai aơ mbơh, 700 năm bi kơi mơ. I ndrôm sŭt Mathiơ, i ndrôm sŭt Luka, i ndrôm sŭt Ƀăng, nchih tâm nau tâm rnglăp mhe. He mâu hê kơt hăn ôh, oh nô, oh nô. Tơlah he mâu uănh tay, mâu mĭn tay, jêh ri mâu uănh tay i nau tâm rnglăp ơm kôranh nơm Êsai mbơh nau aơ, gâp mĭn lah, bu lah ma he, mpeh ma chroh Phật lah Kôranh Yêsu Krist khân may nây jêng mhe. Pô deh đah Phật hên, Phật Thích Ca hên jêng ơm đê. Tâm ndrôm sŭt Malaki i nglĕ dŭt, i phung kôranh nơm mbơh lor Malaki i nglĕ dŭt. Bơh Malaki tât Mathiơ tâm 400 năm. Tâm 400 năm aơ mâu hôm geh du huê kôranh nơm mbơh lor, mbơh ma ƀon Israel nau i moh nau mra tât. Trong 400 năm này, tức là không có một tiên tri nào để trực tiếp báo tin cho dân sự Israel. Trong 400 năm này, không còn một tiên tri nào để báo tin những gì xảy ra trong dân sự Israel. Bơh ma Malaki, tâm i nglĕ dŭt nau tâm rnglăp ơm, tât ma Mathiơ, tâm i vah vang aơ, tâm 400 năm aơ, mâu geh du huê kôranh nơm mbơh lor, mbơh gay ma gĭt moh nau tât. Yor ri tâm mông i 400 năm nây mra luh âk ntil nau chroh. Ăn oh nô he gĭt kơt ri. Tâm 400 năm i vah vang Mathiơ đah Malaki nau tâm rnglăp ơm, nau tâm rnglăp mhe, jêng âk ngăn nau chroh i bơh ta dôk nây. Ta dôk nây luh phung Israel nây păng luh bar mpôl. Sadusi n'hanh Samari, Sadusi n'hanh ma ƀư. Pharisi. Moh nau he lah kuăl kŭ nô chuyên? Pharisi. Sadusi n'hanh Pharisi mra luh bar mpôl i nê tâm rlăch. Ƀaƀă lah khât jêh ri dâk rêh, mpeh Sadusi lah, mpeh ma Pharisi lah, mâu geh khât dâk rêh ôh. Yor ri he saơ nau i tâm 400 năm i vah vang i nê yơh jêng luh mpôl i tâm rlăch i nê. Yor ri đŏng tâm 400 năm i nê đŏng luh i mpôl mpeh ma Khổng Tử, mpeh ma đạo Phật Thích Ca, tâm năm i nê đŏng luh nau chroh. Yor ri phung chroh Phật nar aơ lah, phung mpeh ma Phật Thích Ca hên jêng lor đah Kôranh Yêsu Krist. Yorlah khân păng mâu uănh ôh tâm ndrôm sŭt Êsai kô̆ 7 trong 14 mbơh lor, ê lor ma Kôranh Yêsu Krist jŭr deh tâm 700 năm lor. Yor ri nar aơ oh nô he ăn saơ nau khlay Kôranh Brah mbơh lor ma mpôl phung chroh he gĭt nê, kon Brah Ndu mra jŭr deh, mâu jêng kon Yôsep Mari ôh. Dăn Brah Ndu kơl phung chroh.